မႂ်ႇသုင် ပီႈၼွင်ႉတႆး ၽႅၼ်ႇလိၼ်လဵဝ်ၶႃႈ။ မႃးႁူပ်ႉၺႃးၵၼ် ထႅင်ႈဝၼ်းၼိုင်ႈ ၼႆႉၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းထီႉ 10 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 8 2020 ၶႃႈ။ ပီတႆးၶႃႈ 2114 ၼီႈ ၶမ်ႈၶိုၼ်းၼႆႉ ဝၼ်းၸၼ် ၼႆႉၼေႃႈ။ ၶၢဝ်းယၢမ်း 10 မူင်း 20 ၼႃးထီးၶႃႈ။ မႃးႁူပ်ႉၺႃးၵၼ် တင်းၶႃႈၸၢႆးၼုမ်ႇ ထႅင်ႈပွၵ်ႈၼိုင်ႈ ၼႆႉၼေႃႈ။ ၶမ်ႈၶိုၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈၸၢႆးၼုမ်ႇ တေမီး ႁႃႈႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇ မႃးၼႄ ပီႈၼွင်ႉ ၽူႈပၼ်ႁႅင်းႁဝ်းၶႃႈ ၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ထႅင်ႈၶႃႈ။ ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇထီႉၼိုင်ႈ ၸွမ်သိုၵ်းလူင် ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်း ၼႆႉၼေႃႈ ဢွၵ်ႇလိူၼ်တၢင်း ၵႂႃႇၶိုၼ်ႈပၢင်ၵုမ် တီႈၼေႇပျီႇတေႃႇ။ ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇထီႉသွင် ၸုမ်းတႆးၽွမ်ႉၵၼ် ၸွႆႈထႅမ် ၵေႃႉသိုၵ်း တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS။ ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇထီႉသၢမ် တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS ၸွႆႈပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း ႁဵတ်းသူၼ်ႁဵတ်းၼႃး။ ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇထီႉသီႇ လုမ်းတႅပ်းတတ်းတြႃး ပၼ်တၢမ်ႇ ၶွၵ်ႈ 35 ပီ ၵူၼ်းသိုၵ်း ၸုမ်းဢူၺ်းလီပွတ်းႁွင်ႇ သီႇၵေႃႉ။ ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇထီႉႁႃႈ လုၵ်ႈႁဵၼ်း ဢၼ်ၶဝ်ႈတွပ်ႇလိၵ်ႈၸၼ်ႉ 10 ၼႂ်းပီ 2020 ၼႂ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ် 62,432 ၵေႃႉသေ ဢၼ်ဢွင်ႇပူၼ်ႉၸၼ်ႉ 10 သမ်ႉမီး 17,621 ၵေႃႉ ဢေႃႈၶႃႈ။ ၵေႃႈ ဢွၼ်တၢင်းသုတ်း သင်ဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶႃႈ ၶဝ်ႈမႃးတူၺ်း ၶျွင်ႈယူႇထုပ်ႉ ၶႃႈၸၢႆးၼုမ်ႇ ၼႆႉၼေႃႈ သင်ဝႃႈ ထုၵ်ႇၸႂ်ၼႆၵေႃႈ ၵူတ်းတိတ်းတၢမ်းဝႆႉပၼ်ၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵူတ်းပၼ် တီႈႁိင်ႇထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈ ၼႆႉၼေႃႈ ပဵၼ်ငဝ်ႈပၼ်ႁႅင်း ၶျွင်ႈယူႇထုပ်ႉ ၶႃႈၸၢႆးၼုမ်ႇ ယဝ်ႉတူဝ်ႈလီငၢမ်း ၼႆႉၼေႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶႃႈ တေလႆႈႁၼ် ၶၢဝ်ႇဢွၼ်တၢင်းပိူၼ်ႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢွၼ်တၢင်းသုတ်းၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၶွပ်ႈၸႂ်ထိုင် ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶႃႈ တီႈဢၼ်ၶဝ်ႈမႃး ၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄး ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵူတ်းတိတ်းတၢမ်းပၼ် ၶျွင်ႈယူႇထုပ်ႉ ၶႃႈၸၢႆးၼုမ်ႇ ၵူႈၵေႃႉၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ မႃးတူၺ်း ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇထီႉၼိုင်ႈ ဢွၼ်တၢင်းသုတ်း ၼႆႉၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 9 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 8 2020 ၶႃႈ လိူၼ် 8 လွင်ႈ 6 ၶမ်ႈ ပီတႆး 2114 ၼီႈ ႁူဝ်ပဝ်ႈလူင် ၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး ၸွမ်သိုၵ်းလူင် ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်း ၼႆႉၼေႃႈ ဢွၼ်ႁူဝ် ၽူႈၼမ်းတၢင်တူဝ် RCSS လႄႈ လုၵ်ႉတီႈ ငဝ်ႈၸိုင်ႈလွႆတႆးလႅင်း ႁွတ်ႈၽႅဝ်ထိုင် ဝၢင်းႁိူဝ်းမိၼ် ဝဵင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်း မိူဝ်ႈၶၢဝ်းယၢမ်း 3 မူင်းပၢႆသေ ၶိုၼ်းသိုပ်ႇဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်း ၵႂႃႇတီႈၼေႇပျီႇတေႃႇ တႃႇတေၵႂႃႇၶိုၼ်ႈႁွတ်ႈ ပၢင်ၵုမ်လူင် ပၢင်လူင် 21 ႁူဝ်ပၢၵ်ႇပီ ပွၵ်ႈၵမ်းသီႇ ၼႆယဝ်ႉ။ ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်း ၸွမ်သိုၵ်းလူင် ယွတ်ႈသိုၵ်း ပွၵ်ႈၵမ်းၼႆႉ တႃႇတေဢုပ်ႇဢူဝ်း ငူပ်ႉငီႉ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈ ၶၵ်ႉၵၢၼ်ငမ်းယဵၼ်ၼႆသေ တေႁူပ်ႉထူပ်း ဢုပ်ႇဢူဝ်း ၽူႈၼမ်း လူင်ပွင်ၸိုင်ႈ ၽူႈၼမ်း ပႃႇတီႇၵၢၼ်မိူင်း လႄႈ ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်း ထႅင်ႈလၢႆၵေႃႉလၢႆၸဝ်ႈ ယူႇယဝ်ႉ ဝႃႈၼႆ ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ တၢင်းတႄႉၶႃႈ တေလႆႈႁူႉလႆႈႁၼ်ၵၼ်ယူႇ ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈ ၸွမ်သိုၵ်းလူင် ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်း ၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈ ၶၢဝ်းတၢင်း လုၵ်ႉတီႈ ငဝ်ႈၸိုင်ႈလွႆတႆးလႅင်း ၼႆႉၼေႃႈ ၵႂႃႇထိုင်တီႈ ဝဵင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်း ၶၢဝ်းယၢမ်း 3 မူင်းပၢႆ ၼႆႉၼေႃႈ မိူဝ်ႈဝႃးၼႆႉ ၼႆႉၼေႃႈ ဝၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ဝူၼ်ႉဝႃႈ ထိုင် တီႈယွတ်ႈ ႁွတ်ႈတီႈပၢႆယဝ်ႉ ၼႆႉၼေႃႈ ထိုင်တီႈ ၼေႇပျီႇတေႃႇယဝ်ႉ ၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈဝႃႈ ဝူၼ်ႉဝႃႈ တေၶိုၼ်ႈႁိူဝ်းမိၼ်ၵႂႃႇ ၼႆႉၼေႃႈ ၶိုၼ်ႈ ၶူင်ႇႁိူဝ်းမိၼ် တီႈတႃႈၶီႈလဵၵ်း ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵႂႃႇတီႈ ၼေႇပျီႇတေႃႇ ၼႆႉၼေႃႈ ၸႂ်ႉၶၢဝ်းယၢမ်း ဢမ်ႇႁိုင်ၵေႃႈ ထိုင်ယဝ်ႉၶႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ် ဢၼ် ႁူဝ်ပဝ်ႈလူင် ၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး ၼႆႉၼေႃႈ ၸွမ်သိုၵ်းလူင် ယွတ်ႈသိုၵ်း ဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်း ၵႂႃႇတီႈ ၼေႇပျီႇတေႃႇ ပွၵ်ႈၵမ်းၼႆႉ ၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈမီးယူႇ လၢႆလွင်ႈ လႄႈၵေႃႈ လၢႆမဵဝ်း ၼႆႉၼေႃႈ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ် ၵႂႃႇၶဝ်ႈႁူမ်ႈ ၼႆႉၼေႃႈ ပၢင်ၵုမ်လူင် ပၢင်လူင် 21 ႁူဝ်ပၢၵ်ႇပီ ပွၵ်ႈၵမ်းသီႇ ၼႆႉၼေႃႈ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ် ဢုပ်ႇဢူဝ်း ငူပ်ႉငီႉ လွင်ႈၵၢၼ်ၵိုတ်းတိုၵ်း ၸိုင်ႈမိူင်းပတ်းပိုၼ်ႉ NCA ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ဝူၼ်ႉဝႃႈ တေပႃးဝႆႉယူႇ ၼႆႉၼေႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေႁူပ်ႉထူပ်းၵၼ် တင်းပႃႇတီႇၵၢၼ်မိူင်း ယဝ်ႉၵေႃႈ ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်း ၼႆႉၼေႃႈ လၢႆလၢႆၸဝ်ႈ လၢႆလၢႆၵေႃႉ တင်းၼမ် ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း ၼႆႉၼေႃႈ ဝႃႈယူႇၼႂ်းမိူင်းသၼ်လွႆ ၸိုင်ႈတႆး ဢမ်ႇဝႃႈယူႇၼႂ်းမိူင်းၸိုင်ႈထႆးၼႆႉၵေႃႈ မုင်ႈမွင်းၼႆႉၼေႃႈ ပႂ်ႉယူႇၵူႈၶိင်ႇ ၵူႈယၢမ်းၼႆႉၼေႃႈ ႁႂ်ႈပေႃးလႆႈၶိုၼ်းမႃး မိူင်းႁူမ်ႈတုမ် ၾႅတ်ႇတရႄႇ တီႇမူဝ်ႇၶရေႇၸီႇၼႆႉၼေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇမိူင်းထႆး ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ပရႃႇၸႃႇထိပတႆႇၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ် မိူင်းႁူမ်ႈတုမ်မိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ယၢမ်းလဵဝ် ဢမ်ႇပႆႇပဵၼ် မိူင်း တီႇမူဝ်ႇၶရေႇၸီႇၼႆႉၼေႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇပႆႇပဵၼ်မိူင်းပရႃႇၸႃႇထိပတႆႇၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ် ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶႃႈ ဢမ်ႇဝႃႈ ယူႇဝႆႉဝၢၼ်ႈလႂ်မိူင်းလႂ်ၼႆႉၵေႃႈ တိုၵ်ႉပႂ်ႉမုင်ႈမွင်းဝႆႉယူႇၼႆႉၼေႃႈ ၶႂ်ႈႁၼ် မိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်မႃးသေၵဝ်ႇၼႆႉၼေႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ မီးသုၼ်ႇလႆႈသုၼ်ႇပဵၼ်ႁင်းၶေႃ ယဝ်ႉၵေႃႈ သုၼ်ႇတႅပ်းတတ်း ဝႆႉႁင်းၶေႃၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈၶႃႈ ပႂ်ႉထွမ်ႇၶၢဝ်ႇ ထွမ်ႇငၢဝ်းၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ထႅင်ႈၼႆႉၼေႃႈ ဝႃႈ လွင်ႈဢၼ် ႁူဝ်ပဝ်ႈလူင်ၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆးၼႆႉၼေႃႈ ၸွမ်သိုၵ်းလူင်ယွတ်ႈသိုၵ်း ဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်း ၵႂႃႇတီႈၼေႇပျီႇတေႃႇ ပွၵ်ႈၵမ်းၼႆႉ တေလႆႈသင်မႃးၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပႂ်ႉထွမ်ႇတူၺ်း ၶၢဝ်ႇၸွမ်းၵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ သိုပ်ႇၼႃႈမႃးတူၺ်း ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇထီႉသွင်ၼႆႉၼေႃႈ။ ၸုမ်းတႆးၽွမ်ႉၵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ ၸွႆႈထႅမ်ၵေႃႉသိုၵ်း တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS ၸွႆႈထႅမ်ငိုၼ်းလႄႈၵၢၼ်သႃႇသၼႃႇ။ ၽူႈမီးၼမ်ႉၸႂ်ၸေႇတၼႃႇၵူႈတီႈတီႈ ဢၼ်လႆႈဢဝ်ငိုၼ်းတွင်း ၸွမ်းၼင်ႇပွင်ပဵၼ်လႆႈၽႂ်မၼ်းၼႃႇ ၸွႆႈထႅမ်ဝႆႉတီႈၸုမ်းတႆးၽွမ်ႉၵၼ် ဢၼ်မီးတီႈထုင်ႉမၢဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇ ယူႇတီႈၸုမ်းတႆးၽွမ်ႉၵၼ် သိုပ်ႇဢဝ် ၸွႆႈထႅမ်ပၼ်တီႈၵေႃႉသိုၵ်း RCSS လႄႈ လူႇတၢၼ်းပၼ်ငိုၼ်းၼႃႇ တႃႇၸႂ်ႉတိုဝ်းၼႂ်းၵၢၼ်သႃႇသၼႃႇယဝ်ႉဝႃႈၼႆ။ မိူဝ်ႈဝႃးဝၼ်းထီႉ 9 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 8 2020 လိူၼ် 8 လွင်ႈ 6 ၶမ်ႈ ပီတႆး 2114 ၼီႈ ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၸုမ်းတႆးၽွမ်ႉၵၼ် လႆႈဢဝ်ငိုၼ်း 1,600,000 ပျႃး ဢၼ်လႆႈႁပ်ႉတီႈ ၽူႈမီးၼမ်ႉၸႂ်ၸေႇတၼႃႇ ၶဝ် ၵူႈတီႈတီႈၼၼ်ႉၼႃႇ ၸွႆႈထႅမ် ဢၢပ်ႈပၼ်တီႈ ပႃႇသႅၼ်သႂ်ၼႆႉၼေႃႈ ဢၼ်ႁပ်ႉပုၼ်ႈၽွၼ်း မႄးၵုမ်းလုမ်းလႃး ၶူဝ်လႆ ၶိုၼ်ႈလွႆလႅင်း ဢၼ်ၶိုၼ်ႈၵႂႃႇၸူးၵွင်းမူး ပေႃႈသိၼ်ထမ်းပုၼ်ႉၸုမ်ႉ ဝဵင်းတၢင်ႉယၢၼ်း လႄႈ ႁႂ်ႈလႆႈပဵၼ် တႃႇၼတၢင်းလီ ၽူႈမီးၼမ်ႉၸႂ်ၶဝ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၸဝ်ႈၼႆယဝ်ႉ။ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 8 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 8 2020 လိူၼ် 8 လွင်ႈ 5 ၶမ်ႈ ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၸုမ်းတႆးၽွမ်ႉၵၼ် လႆႈဢဝ်ငိုၼ်းမၢၼ်ႈ 450,000 ပျႃး သိုဝ်ႉသွၵ်းတိၼ်ၶဵဝ် 100 ၵူႈသေ ၸွႆႈထႅမ်ပၼ်ၵေႃႉသိုၵ်း တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS/SSA ဢၼ်တူၵ်းပုၼ်ႈၽွၼ်း မီးၼႂ်းၸႄႈတွၼ်ႈလွႆလႅမ် ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းၸၢၼ်း။ သင်ဝႃႈ ၽူႈမီးၼမ်ႉၸႂ်ၸေႇတၼႃႇ ၵူႈတီႈတီႈ ၶႂ်ႈၸွႆႈထႅမ်ငိုၼ်းတွင်း တီႈဝတ်ႉဝႃးၽႃသိူဝ်ႇလႄႈသင် ၶႂ်ႈၸွႆႈထႅမ်ၵေႃႉသိုၵ်း တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး ဢၼ်တူင်ႉၼိုင်ၼႂ်းၼႃႈသိုၵ်း ဢိၵ်ႇတင်းၶႂ်ႈၸွႆႈထႅမ်ႁူင်းႁဵၼ်း သွၼ်လိၵ်ႈတႆး ပေႃးၼႆၸိုင် ၵပ်းသိုပ်ႇလူႇတၢၼ်း လႆႈၼႆႉႁႃႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မႃးတႄႉပဵၼ် ပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈ ယူႇၼႂ်းမိူင်းၸိုင်ႈတႆး ယူႇၼႂ်းမိူင်းၸိုင်ႈထႆးၵေႃႈ မိူၼ်ၵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈ ၶႂ်ႈၸွႆႈထႅမ်ငိုၼ်းတွင်း ၶႂ်ႈၸွႆႈထႅမ်ၶူဝ်းၶွင်ၵိၼ်ယမ်ႉၼႆႉၵေႃႈ လႆႈၼႆႉႁႃႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢိင်မႃးတီႈၶၢဝ်ႇၶွင်ဝႅပ်ႉသၢႆႉတႆးလွတ်ႈလႅဝ်း တႅမ်ႈတၢင်ႇဝႆႉၼႆႉႁႃႉၼေႃႈ။ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈၽူႈမီးၼမ်ႉၸႂ် ၸေႇတၼႃႇ ၽိူၵ်ႇၸိုၼ်ႈၶၢဝ်သႂ်ၼႆႉၼေႃႈ ၸွႆႈထႅမ်ငိုၼ်းတွင်း တီႈတပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS ၼႆႉၼေႃႈ ဢၼ်တူၵ်း ယူႇဝႆႉၼႂ်းၼႃႈတီႈၼႆႉၼေႃႈ မႃးတႄႉပဵၼ် ပွတ်းႁွင်ႇ ပွတ်းၸၢၼ်း ပွတ်းၵၢင် ၸႃႉၵႂႃႇ ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ သိုပ်ႇၼႃႈမႃးတူၺ်း ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇထီႉသၢမ်ၼႆႉၼေႃႈ။ တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS ၸွႆႈပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်းၼႆႉၼေႃႈ မၢႆၼႃးလႄႈ တုၵ်းယွၼ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းမိူင်းယႃႇပေ ႁႂ်ႈမီးလွင်ႈၽိတ်းၽႅၵ်ႇၵၼ်ၼႃႇ ယွၼ်ႉၼမ်ႉသၢင်ႈၼႃး။ ၵေႃႉသိုၵ်းတပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS ဢၼ်ပၵ်းသဝ်းဝႆႉၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ၸႄႈဝဵင်းၵေးသီး ၸႄႈတွၼ်ႈလွႆလႅမ် ၸွႆႈပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း မၢႆၼႃးၼႂ်းတူင်ႈၼႃးတီႈၼိုင်ႈ။ ဝၼ်းထီႉ 7 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 8 2020 လိူၼ် 8 လွင်ႈ 4 ၶမ်ႈ ပီတႆး 2114 ၼီႈ ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း ၼႂ်းၼႃႈႁိူၼ်းလင်ၼိုင်ႈ ဢမ်ႇၵုမ်ႇထူၼ်ႈသေ ၼင်ႇႁိုဝ်ပေႃးတေ ၸဵဝ်းယဝ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇ ယူႇတီႈၵေႃႉသိုၵ်းတပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS/SSA လႆႈၵႂႃႇၸွႆႈ မၢႆၼႃးယူႇယဝ်ႉ ဝႃႈၼႆ။ ၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၵေႃႉၼိုင်ႈလၢတ်ႈၼႄဝႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်တႄႉ တူၼ်ႈၶဝ်ႈႁဝ်းၶႃႈ ပူၼ်ႉႁူဝ်ၶဝ်ႇ ၶႂ်ႈၸမ်ဢႅင်ႇယဝ်ႉ ပေႃးထိုင်မႃး ၶၢဝ်းတူၼ်ႈၶဝ်ႈတေဢွၵ်ႇႁူင်းၼၼ်ႉၼႃႇ လႆႈလူင်းတူင်ႈၼႃးသေ ပၢတ်ႇမၢင် မၢၵ်ႇဝၢင်းထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈယူႇ။ ၼႃးမၢင်ပိုၼ်ႉတီႈတႄႉ လိၼ်မၼ်းၶႅမ်ႉသေ ဢမ်ႇႁွၵ်ႇဢမ်ႇယုမ်ႉလႄႈ ၸဝ်ႈၼႃးၶဝ် ဢမ်ႇလႆႈမၢႆၼႃး လႆႈပႂ်ႉတူၺ်းၼမ်ႉၼႃးၵူၺ်း လၢတ်ႈၼႄၼင်ႇၼႆ။ ထႅင်ႈလွင်ႈၼိုင်ႈ ၶႂ်ႈယွၼ်းတိုၵ်းသူၼ်းထိုင် ၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းၶႃႈ ယၢမ်းလဵဝ် မၢင်ပိုၼ်ႉတီႈ ပဵၼ်ၽွင်း ၶႃႈသၢင်ႈၼမ်ႉၼႃး တူၺ်းၼမ်ႉၼႃး ၽႂ်မၼ်းယဝ်ႉသေ ၼင်ႇႁိုဝ်ၸဝ်ႈၼႃး ပေႃးတေ ဢမ်ႇလႆႈၽိတ်းၽႅၵ်ႇၵၼ်ၼႃႇ ယွၼ်ႉႁိမ်ၼမ်ႉသၢင်ႈၼႃးၵၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈမီးသတိယႂ်ႇၼမ်သေ ဢုပ်ႇလၢတ်ႈၸႃ တေႃႇၵၼ်လီလီ လႄႈ ႁႂ်ႈမီးလွင်ႈပွင်ႇၸႂ်ၵၼ် ယူႇယဝ်ႉ ဝႃႈၼႆၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS ၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈလူင်းပိုၼ်ႉတီႈ ၸွႆႈထႅမ် ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း ၼႆႉၼေႃႈ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းၵေးသီး တီႈၼိုင်ႈ ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈလီၼႆႉ တွၼ်ႈတႃႇပီႈၼွင်ႉ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်းသၼ်လွႆ ၸိုင်ႈတႆးၶႃႈ ၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈဝႃႈ တႃႇတေ ႁႃငိုၼ်းတွင်း ၵႂႃႇၸၢင်ႈၵူၼ်းမႃး မၢႆၶဝ်ႈမၢႆၼႃး ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇငၢႆႈမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈ။ ၼိုင်ႈဝၼ်းလႂ်ၼႆႉၵေႃႈ 4-5 ႁဵင် ၼႆႉၼေႃႈ 10 ၵေႃႉၵေႃႈ 4-5 မိုၼ်ႇ ၼႆႉၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈမီးငိုၼ်းၼႆႉၵေႃႈ တေထူပ်းတၢင်းယၢပ်ႇၽိုတ်ႇဝႆႉယူႇမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS ၼႆႉၵေႃႈ မႃးၸွႆႈထႅမ် ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်းၼႆႉၵေႃႈ ၸူမ်းသိူဝ်းၸႂ်ၶႃႈ။ ဝႃႈပဵၼ်သိုၵ်းၵူၼ်းမိူင်း ယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးၸွႆႈထႅမ် ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈဝႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈလီ တွၼ်ႈတႃႇပီႈၼွင်ႉ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်းသၼ်လွႆ ၸိုင်ႈတႆးၶႃႈ ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ သိုပ်ႇၼႃႈမႃးတူၺ်းထႅင်ႈ ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇထီႉသီႇၶႃႈ။ လုမ်းတႅပ်းတတ်းတြႃး ပၼ်တၢမ်ႇၶွၵ်ႈ 35 ပီ ၵူၼ်းသိုၵ်းၸုမ်းဢူၺ်းလီပွတ်းႁွင်ႇ သီႇၵေႃႉ။ မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃး ပီ 2019 ၵၢင်လိူၼ်ထူၼ်ႈ 8 ၼၼ်ႉၼႃႇ ၵူၼ်းသိုၵ်းၸုမ်းဢူၺ်းလီပွတ်းႁွင်ႇ ဢဝ်မၢၵ်ႇသွတ်ႉသေ ပိုတ်းယိုဝ်း ပလိၵ်ႈမၢၼ်ႈ တီႈၶူဝ်ၵိုတ်း ဝဵင်းၼွင်ၶဵဝ် လႄႈ ၸၼ်ႉၸွမ် ၽၢႆႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ DSTA ဝဵင်းပၢင်ဢူးလူင် တိူင်းမၼ်းတလေး မီးၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ် တီႈၸၼ်ႉၸွမ် လႆႈလူႉသဵင်ႈတၢႆ ၸွမ်းၼၼ်ႉ တီႈလုမ်းတႅပ်းတတ်းတြႃး ၸႄႈတွၼ်ႈပၢင်ဢူးလူင် တႅပ်းတတ်းပၼ်တၢမ်ႇတၢင်းၽိတ်း ၵူၼ်းသိုၵ်းၸုမ်းဢူၺ်းလီပွတ်းႁွင်ႇ သီႇၵေႃႉ ၼိုင်ႈၵေႃႉလႂ် တၢမ်ႇၶွၵ်ႈ 35 ပီ ၼႆယဝ်ႉ။ ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်း တီႈလုမ်းတႅပ်းတတ်းတြႃး ၵေႃႉၼိုင်ႈ လၢတ်ႈတီႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇဝႃႈ လွင်ႈဢၼ်ဢဝ်မၢၵ်ႇလူင်ပိုတ်းယိုဝ်း တီႈၸၼ်ႉၸွမ် သိုၵ်းမၢၼ်ႈ DSTA ပၼ်တၢမ်ႇတၢင်းၽိတ်း တၢမ်ႇၶွၵ်ႈ 20 ပီ၊ လွင်ႈဢၼ်ပိုတ်းယိုဝ်း တီႈၶူဝ်ၵိုတ်း သမ်ႉပၼ်တၢမ်ႇၶွၵ်ႈ 15 ပီ လႄႈ တႅပ်းတတ်းတြႃး ပၼ်တၢမ်ႇတၢင်းၽိတ်း တီႈလုမ်းတြႃး ၵႂႃႇမိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 7 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 8 2020 လိူၼ် 8 လွင်ႈ 4 ၶမ်ႈ ပီတႆး 2114 ၼႆႉ ဝၼ်းသုၵ်းပူၼ်ႉမႃးၼႆႉ ဝႃႈၼႆ။ လုမ်းတႅပ်းတတ်းတြႃး ပၼ်တၢမ်ႇတၢင်းၽိတ်း ၸွမ်းၼင်ႇမၢႆမီႈ ၸုမ်းၵေႃႇၵၢၼ်ႁၢႆႉ မၢတ်ႉတြႃႇ 50 သႃႉ လႄႈ မၢတ်ႉတြႃႇ 200 10 ၼႆႉၼေႃႈ 19 ၼၼ်ႉသေ ပၼ်တၢမ်ႇၶွၵ်ႈ ထုၼ်းယဵၼ်ႇ ႁွင်ႉ ဢၢႆႈဢိၼ်ႇ ၼႆႉၼေႃႈ ၵျေႃႇၸူဝ်းမွင်ႇ ႁွင်ႉ ဢႃႇၼူဝ်း ၼႆႉၼေႃႈ ႁွင်ႉ ဢႃႇၼူဝ်း ၼႆႉၼေႃႈ မူဝ်းသၢၼ်း ၼႆႉၼေႃႈ ႁွင်ႉ ဢၢႆႈသၢၼ်း လႄႈ ထုၼ်းၽႄႇ ႁူမ်ႈတင်းမူတ်း သီႇၵေႃႉ ၼႆယဝ်ႉ။ လွင်ႈပိုတ်းယိုဝ်းၼၼ်ႉ လႆႈပဵၼ်ၵႂႃႇ မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃး ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 15 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 8 2019 ၼၼ်ႉသေ တႃႇတေ တီႉၺွပ်းလႆႈၶဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ လႆႈၸႂ်ႉၶၢဝ်းယၢမ်း 2 လိူၼ် လႄႈ ၶဝ်တင်းသီႇၵေႃႉၼႆႉ ပဵၼ်ၽူႈၶဝ်ႈၸုမ်း သိုၵ်း TNLA၊ ၸုမ်းသိုၵ်းယၶႅင်ႇ AA လႄႈ ၸုမ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ MNDAA ၼႆယဝ်ႉ။ ယူႇတီႈ ၽူႈၶၢၼ်ပၢၵ်ႇ သိုၵ်း TNLA ၵေႃႈ ယွမ်းႁပ်ႉဝႃႈ ပဵၼ်ႁွႆးမိုဝ်း ၸုမ်းဢူၺ်းလီပွတ်းႁွင်ႇ သၢမ်ၸုမ်း ႁူမ်ႈၵၼ်သေ ၵႂႃႇပိုတ်းယိုဝ်း။ တႃႇတေ တႅပ်းတတ်းတြႃး ပၼ်တၢမ်ႇတၢင်းၽိတ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ လႆႈၶိုၼ်ႈလုမ်းတြႃး 41 ပွၵ်ႈ ဝႃႈၼႆ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈႁူႉလႆႈႁၼ် ၶၢဝ်ႇၼႆႉၼေႃႈ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈ ၸုမ်းဢူၺ်းလီပွတ်းႁွင်ႇ မိူဝ်ႈပီ 2019 ပူၼ်ႉမႃးၼႆႉၵူၺ်းၼႆႉၼေႃႈ သိုၵ်းဢူၺ်းလီပွတ်းႁွင်ႇၼႆႉၵေႃႈ ၶဝ်ပိုတ်းယိုဝ်း တပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ပလိၵ်ႈမၢၼ်ႈၼႆႉၼေႃႈ တီႈ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ် တီႈၶူဝ်ၵိုတ်းၵေႃႈလီၼႆႉၼေႃႈ တီႈဝဵင်းပၢင်ဢူးလူင်ၵေႃႈလီၼႆႉၼေႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈလႄႈ ပလိၵ်ႈမၢၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ လႆႈလူႉမၢတ်ႇၸဵပ်း တၢႆတင်းၼမ်မိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ထိုင်မႃးဝၼ်းၼႆႉၼႆႉၵေႃႈ လုမ်းတႅပ်းတတ်းတြႃးၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈလႆႈပၼ်တၢမ်ႇ ၵေႃႉၼၼ်ႉၶဝ်ႈၸုမ်း ဢူၺ်းလီပွတ်းႁွင်ႇ သီႇၵေႃႉၼႆႉၼေႃႈ ၼိုင်ႈၵေႃႉလႂ် 35 ပီၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈဝႃႈ ႁိုင်တႄႉတႄႉၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးၽႅၼ်ႇလိၼ်ယၢဝ်းၶႃႈ။ 35 ပီၼႆႉၵေႃႈ ၸႃႉဢၼ်ၼုမ်ႇၼႆႉၵေႃႈ တေထဝ်ႈတေၵႄႇၼႂ်းၶွၵ်ႈၼႆႉၼေႃႈ ၸႃႉဢၼ်ထဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ဝူၼ်ႉဝႃႈတေ တၢႆၵႂႃႇၼႂ်းၶွၵ်ႈၵေႃႈ ၸၢင်ႈပဵၼ်လႆႈၶႃႈ။ 35 ပီၼႆႉၵေႃႈ ႁိုင်တႄႉတႄႉၼႆႉၼေႃႈ ဢမ်ႇငၢႆႈၶႃႈ လႆႈဝႃႈ ၶိုင်ႈၵၢင်ဢႃႇယု ဢသၢၵ်ႈၵူၼ်းႁဝ်းၵေႃႈ ဝႃႈလႆႈၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ သင်ဝႃႈဢသၢၵ်ႈ 35 ပီၼႆႉၵေႃႈ တူၵ်းၶွၵ်ႈ 35 ပီၵေႃႈ 70 ပီၼႆႉၼေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ ၵေႃႈပဵၼ် လွင်ႈတၢမ်ႇတၢင်းၽိတ်းၼႆႉၼေႃႈ ၸုမ်းဢူၺ်းလီပွတ်းႁွင်ႇ သီႇၵေႃႉၼႆႉၼေႃႈ တီႈဢၼ်လုမ်းတႅပ်းတတ်းတြႃး မိူင်းမၢၼ်ႈ ပၼ်တၢမ်ႇတၢင်းၽိတ်းၵႂႃႇၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ သိုပ်ႇၼႃႈမႃးတူၺ်း ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇထီႉ 5 ၶႃႈ။ လုၵ်ႈႁဵၼ်းဢၼ်ၶဝ်ႈတွပ်ႇလိၵ်ႈၼႂ်းၸၼ်ႉ 10 ၼႆႉၼေႃႈ ၼႂ်းပီ 2020 ၼႂ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ် မီးယူႇ 62,432 ၵေႃႉသေၼႆႉၼေႃႈ ဢၼ်ဢွင်ႇပူၼ်ႉသမ်ႉ မီးယူႇ 17,621 ၵေႃႉၶႃႈ။ မိူဝ်ႈဝႃး ဝၼ်းထီႉ 9 လိူၼ် 8 2020 ၼႆႉၼေႃႈ လိူၼ် 8 လွင်ႈ 6 ၶမ်ႈ ပီတႆး 2114 ၼီႈ ႁွင်ႈၵၢၼ်ၽၢႆႇပၢႆးပိင်ႇၺႃႇ မိူင်းႁူမ်ႈတုမ် ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇၵႂႃႇဝႃႈ လုၵ်ႈႁဵၼ်းဢၼ်ၶဝ်ႈတွပ်ႇလိၵ်ႈၸၼ်ႉ 10 ၼႂ်းပီ 2020 ၼႂ်းမိူင်းတႆးပွတ်းပိုၼ်ႉ မီးယူႇ 62,432 ၵေႃႉသေ ဢၼ်ဢွင်ႇပူၼ်ႉၸၼ်ႉ 10 မီးယူႇ 17,621 ၵေႃႉၵူၺ်း ဝႃႈၼႆ။ ၸွမ်းၼင်ႇ ႁွင်ႈၵၢၼ်ၽၢႆႇပၢႆးပိင်ႇၺႃႇ မိူင်းႁူမ်ႈတုမ် ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇၵႂႃႇၼၼ်ႉသေ လုၵ်ႈႁဵၼ်းဢၼ်ၶဝ်ႈတွပ်ႇလိၵ်ႈၸၼ်ႉ 10 ၼႂ်းမိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇ မီးယူႇ 18,121 ၵေႃႉ ဢၼ်ဢွင်ႇပူၼ်ႉသမ်ႉ မီးယူႇ 5,651 ၵေႃႉ။ တီႈမိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်း လုၵ်ႈႁဵၼ်းဢၼ်ၶဝ်ႈတွပ်ႇလိၵ်ႈၸၼ်ႉ 10 မီးယူႇ 39,263 ၵေႃႉ ဢၼ်ဢွင်ႇပူၼ်ႉ မီးယူႇ 10,318 ၵေႃႉ။ တီႈမိူင်းတႆးပွတ်းဢွၵ်ႇသမ်ႉ လုၵ်ႈႁဵၼ်းဢၼ်ၶဝ်ႈတွပ်ႇလိၵ်ႈၸၼ်ႉ 10 မီးယူႇ 5,037 ၵေႃႉ ဢၼ်ဢွင်ႇပူၼ်ႉၸၼ်ႉ 10 မီးယူႇ ၼိုင်ႈမိုၼ်ႇ ၼိုင်ႈႁဵင်ၼႆႉၼေႃႈ 52 ၵေႃႉ ဝႃႈၼႆ။ လုၵ်ႈႁဵၼ်းဢၼ်ဢွင်ႇပူၼ်ႉၸၼ်ႉ 10 ၼႂ်းပီ 2020 ၼႂ်းမိူင်းတႆးပွတ်းပိုၼ်ႉၼႆႉ မီးယူႇ 17,621 ၵေႃႉသေ ၼႂ်းၼၼ်ႉ ဢၼ်လႆႈပႃးလၢဝ်ၸွင်ႇသမ်ႉ တီႈမိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇ မီးယူႇ 1,015 ၵေႃႉ၊ တီႈမိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်း မီးယူႇ 1,000 833 ၵေႃႉ၊ တီႈမိူင်းတႆးပွတ်းဢွၵ်ႇသမ်ႉ မီးယူႇ 128 ၵေႃႉ။ ႁူမ်ႈလုၵ်ႈႁဵၼ်းဢၼ်လႆႈ လၢဝ်ၸွင်ႇ ၼႂ်းမိူင်းတႆး မီးယူႇ 2,976 ၵေႃႉ ၼႆယဝ်ႉ။ ၸၢႆးသႅင်ဢေႇၾႃႉ ၵေႃႉပဵၼ်လုၵ်ႈၸၢႆး ၸၢႆးသႅင်ၸွမ်ၾႃႉ ၽူႈႁွင်ႉၵႂၢမ်းတႆး ၸိုဝ်ႈသဵင်ယႂ်ႇၵေႃႈ ဢွင်ႇပူၼ်ႉၸၼ်ႉ 10 ၼႂ်းပီ 2020 သေ လႆႈပႃးလၢဝ်ၸွင်ႇ ႁႃႈလုၵ်ႈမိူၼ်ၵၼ်။ တီႈၼႂ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ၼႆႉ လုၵ်ႈႁဵၼ်းဢၼ်ၶဝ်ႈတွပ်ႇလိၵ်ႈၸၼ်ႉ 10 ႁူမ်ႈတင်းသဵင်ႈ မီးယူႇ 910,000 229 ၵေႃႉ။ ၼႂ်းၼၼ်ႉၼႃႇ ဢၼ်ဢွင်ႇပူၼ်ႉသမ်ႉ မီးယူႇ 200,000 ၼႆႉၼေႃႈ 91,798 ၵေႃႉ။ ဢၼ်တူၵ်းသုမ်းသမ်ႉ မီးယူႇ 618,431 ၵေႃႉလႄႈ လုၵ်ႈႁဵၼ်းဢၼ်ဢွင်ႇပူၼ်ႉၸၼ်ႉ 10 ႁူမ်ႈတင်းမူတ်း မိူင်းႁူမ်ႈတုမ် မီးႁူဝ်ပၢၵ်ႇ 32% 30.2% ၼေႃႈ ၵူၺ်းၼႆယဝ်ႉၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈႁၼ်ဝႃႈ ၵူၼ်းဢၼ်မီးၼမ်ႉၵတ်ႉတၢင်းၶႅၼ်ႇၼႆႉၼေႃႈ တႃႇတေဢွင်ႇပူၼ်ႉၸၼ်ႉ 10 တႂ်ႈမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်လႆႈၼၼ်ႉ မီးယူႇ 32% ၵူၺ်းၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ပေႃးၶႃႈတေမႃးတူၺ်း ၼႂ်းပီ 2020 ၼႆႉၼႆႉၼေႃႈ ၵူၼ်းဢၼ်ၶဝ်ႈတွပ်ႇလိၵ်ႈ ၸၼ်ႉ 10 တင်းမူတ်း ၼႂ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈ 900,000 ပၢႆၶႃႈ။ ၵူၺ်း ၵူၼ်းၼၼ်ႉ ဢွင်ႇပူၼ်ႉလႆႈသမ်ႉ မီးယူႇ 200,000 ပၢႆၵူၺ်း ၼႆႉၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈ တေလႆႈႁၼ်ဝႃႈ ၼႂ်းသၢမ်ပုၼ်ႈၼႆႉ ၵူၼ်းၼၼ်ႉ ဢွင်ႇပူၼ်ႉၸၼ်ႉ 10 လႆႈၵေႃႈ တေလႆႈႁၼ်ဝႃႈ မီးယူႇ တေၶႂ်ႈဝႃႈ 3 တေႃႇ 2 တေႃႇ 1 ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်သွင်ပုၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇဢွင်ႇပူၼ်ႉလႆႈ ၼႆႉၼေႃႈ။ တေလႆႈႁၼ်ဝႃႈ 2 တေႃႇ 1 ၵူၺ်း ၼႆႉၼေႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ 90 ၼႆႉၼေႃႈ ၵူၼ်းဢွင်ႇပူၼ်ႉၵေႃႈ မီးယူႇမွၵ်ႈ 20 ပၢႆ ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ် မွၵ်ႈ 30% ၵူၺ်း ၼႆႉၼေႃႈ။ တေလႆႈႁၼ်ဝႃႈ ဢေႇတႄႉတႄႉၶႃႈ။ ၵူၼ်းဢွင်ႇပူၼ်ႉလႆႈ ၼႆႉၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈ ဢွင်ႇပူၼ်ႉလႆႈမွၵ်ႈ 50-60% ၼႆႉၵေႃႈ တေလီတႄႉတႄႉၶႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ် ဢမ်ႇႁူႉဝႃႈ လွင်ႈတၢင်း ပိူင်ပဵၼ်မႃး ပဵၼ်ဝႆႉၸိူင်ႉႁိုဝ် ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈႁူႉလႄႈ လႆႈႁၼ်ၸွမ်း ၼႆႉၼေႃႈ။ ပေႃးၶႃႈတေမႃးတူၺ်း မိူၼ်ၼင်ႇ မိူင်းၸိုင်ႈထႆးတႄႉၵေႃႈ ၵူၼ်းၼၼ်ႉ တႃႇတေ ဢွင်ႇပူၼ်ႉလႆႈ ၸၼ်ႉ 10 ၵေႃႈလီ ၸၼ်ႉၸွမ်ၵေႃႈယႃႇ ၸႃႉၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉ ၼႆႉၼေႃႈ။ ပေႃးၶႃႈတေမႃးတူၺ်း မိူၼ်ၼင်ႇ ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶႃႈ ႁႅင်းၵၢၼ်ယၢၼ်မိူင်းၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ် ၸၼ်ႉၸွမ် ၸၼ်ႉ 10 ၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈ တေမႃးဢွင်ႇပူၼ်ႉ လႆႈတင်းၼမ်ၵေႃႈမီးၶႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉႁႅင်းၵၢၼ်ယၢၼ်မိူင်းၶႃႈ တီႈမႃးႁဵတ်းၵၢၼ်ယူႇၼႂ်းမိူင်းၸိုင်ႈထႆး ၼႆႉၼေႃႈ။ မိူင်းထႆးၵေႃႈ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ႁပ်ႉပရိၼ်ႇၺႃႇ ပဵၼ်ဝႆႉၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈ။ မိူင်းမၢၼ်ႈၵေႃႈ တေဝႃႈ ဢွင်ႇပွႆႇ ၼႆႉၼေႃႈ။ ၵူၺ်း ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶႃႈ တီႈယူႇဝႆႉၼႂ်းမိူင်းမၢၼ်ႈ ၼႆႉၼေႃႈ တႃႇတေလႆႈပွႆႇလႆႈႁၢင်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈ တေလႆႈႁၼ်ဝႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈယၢပ်ႇတႄႉတႄႉ ၼႆႉၼေႃႈ။ တႃႇတေလႆႈမႃးၼၼ်ႉ ဢမ်ႇငၢႆႈၶႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ် မၼ်းၵေႃႈ တိုၵ်ႉပႅၵ်ႇပိူင်ႈၵၼ်ဝႆႉယူႇ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၼႆႉၼေႃႈ။ မိူင်းႁူမ်ႈတုမ်လႄႈ မိူင်းၸိုင်ႈထႆး ၼႆႉၼေႃႈ။ ပေႃးၶႃႈတေမႃးတူၺ်းၼႂ်းမိူင်းၸိုင်ႈထႆးတႄႉၵေႃႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉႁႅင်းၵၢၼ်ယၢၼ်မိူင်း ၼႆႉၼေႃႈ တီႈဢၼ်မႃး လႆႈႁပ်ႉပရိၼ်ႇၺႃႇ တီႈမိူင်းမၢၼ်ႈ ႁွင်ႉဝႃႈ ႁပ်ႉပွႆႇၼၼ်ႉၵေႃႈ မီးဝႆႉယူႇမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈ။ ပေႃးၶႃႈတေမႃးတူၺ်းၼႂ်းမိူင်းၸိုင်ႈထႆးတႄႉၵေႃႈ တေလႆႈႁၼ်ဝႃႈ ဢမ်ႇယၢပ်ႇ တႃႇတေလႆႈ ပရိၼ်ႇၺႃႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ လႆႈပွႆႇၼႆႉ ၼႆႉၼေႃႈ။ ၵူၺ်း မိူင်းႁူမ်ႈတုမ်တႄႉၵေႃႈ တေလႆႈႁၼ်ဝႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈတၢင်း ယၢပ်ႇၽိုတ်ႇဝႆႉၶႃႈ။ တႃႇတေဢွင်ႇပူၼ်ႉၸၼ်ႉ 10 ယဝ်ႉၵေႃႈ တႃႇတေ လႆႈႁပ်ႉပရိၼ်ႇၺႃႇ လႆႈပွႆႇၼၼ်ႉ ဢမ်ႇငၢႆႈ ၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ သင်ဝႃႈ ဢမ်ႇၶတ်းၸႂ် တႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈၼၼ်ႉ ဝူၼ်ႉဝႃႈ တေဢမ်ႇၵႂႃႇႁွတ်ႈ ထိုင် တီႈယိူင်းမၢႆလႆႈ ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၵႂႃႇႁွတ်ႈ ထိုင်တီႈတၢင်းယိူင်းဢၢၼ်းႁဝ်းၶႃႈ ၶႂ်ႈလႆႈၶႂ်ႈပဵၼ်လႆႈ ၼႆႉၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈ ဢမ်ႇၶတ်းၸႂ် တႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈ ၼႆႉၼေႃႈ မိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ၼႆႉ ဝူၼ်ႉဝႃႈ ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈ တေယၢပ်ႇၵႂႃႇၼႂ်းမိူင်းၸိုင်ႈထႆး တႄႉ ၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ် ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶႃႈ တီႈယူႇၼႂ်းမိူင်း သၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ မိူင်းႁူမ်ႈတုမ် ၼႆႉၼေႃႈ သင်ဝႃႈ ၶႂ်ႈဢွင်ႇပူၼ်ႉၸၼ်ႉ 10 ၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈလူဝ်ႇလႆႈၶတ်းၸႂ်ၵၼ် ဢၢၼ်ႇလိၵ်ႈၵၼ်ၼမ်ၼမ်ၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ တႃႇၶမ်ႈၶိုၼ်းၼႆႉၶႃႈ ၸၢႆးယွတ်ႈၼုမ်ႇၼႆၵေႃႈ တေယွၼ်းၵိုတ်းလိုဝ်ႈဝႆႉၵွၼ်ႇ ၼႆႉၼေႃႈ။ ၸင်ႇၵွႆႈမႃးႁူပ်ႉမႃးၺႃးၵၼ်ထႅင်ႈဝၼ်းၼႃႈၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ သင်ဝႃႈပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶႃႈ ထုၵ်ႇၸႂ် ၸွင်ႈယူႇထုပ်ႉၶႃႈ ၸၢႆးယွတ်ႈၼုမ်ႇၼႆၵေႃႈ ၵူတ်းတိတ်းတၢမ်းဝႆႉပၼ်ၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵူတ်းပၼ်တီႈႁိင်ႇထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈ မႂ်ႇသုင်။